Эта штука, извините, улавливает сигнал оттуда и раздаёт её жителям вот этой вот деревни. Такая же мачта стоит ещё и в деревне Сыга-2. Это отсюда 3,5 3,5 километра. И ещё там 200 человек, порядка 200 человек, ещё там получают такой же сигнал. Кез ёросысь Стеньгуртын нырысьсэ герӟетъя выль сӧзнэт ужаны кутскиз. Татчы вышка пуктӥзы. Табере гуртын 122 улӥсьёс выль сямен улыны дышетско, ӝог интернетлы дышыны выро. Тунсыко онлайн улонэ пырон вылысь туала гаджетъёс басьтало. Нош талэсь азьло мерлыко вотэсэ пырон понна Кезэ мыноно луэ вал, шуо гуртоос. Сергей Ефремов культура удысын ужа, кырӟан гожъя, ачиз ик быдэстэ. Интернет туж кулэ луэ, шуэ. Али трос прямой трансляциос. Даже толон-валлян гинэ но вал, тань куинь Светъёс но концертсы вал. Тоже ми но учкысалмы, может быть, шонерак но уг лу. Включить тӥськод, только нервничать гинэ кариське ук. А тань туннэ но мон учкиськи ни, мон Лади Светъёс туннэ учкиськи ни, кин со сыӵе шуса, со тань али 6 марта Чеберин-а луоз Кезын но, тӥни со лыктэ но, мон сое учкиськи ни, кыӵе со кырӟа шуса, тӥни мон но адӟылэме но даже ӧй вал. 30 метръем мачтаослэн пуштырлыксы Ижкарысь ӧнерчиослэн малпамзы. Сӧзнэт сигналъёсты артысь станциосысь кыске. Стеньгуртлы матысез Кезын сылэ. Со 3G, 4G герӟетъёсты 30 иськеме вуттэ. Антеннаос базовой станцилэсь куать поллы дунтэм усё, вылаз ик тросгес пичи гуртъёсты эгесазы пыртыны быгато. Россиын та сӧзнэтлэсь устоез ӧвӧл на. Али Удмуртиын 4 процентэз улӥсьёс, нош со 70 сюрс адями, мобильной герӟеттэк уло, 20 процентэз интернеттэк. Югдурез воштон понна элькунамы «Сельсовет» нимо программа ужа. Это когда в небольших населённых пунктах благодаря субсидии правительства и поддержке наших сотовых операторов у нас появляется у жителей доступ к мобильной связи. Вот мы, наверное, не сможем прийти всё-таки с высокоскоростным интернетом и сотовой связью в каждый населённый пункт, где там 5-10 человек живёт, 15, но населённые пункты, там, я не знаю, от 50 человек и выше, они должны быть, конечно, обеспечены. Нош кыӵе гуртъёсы туэ ӝог интернет вуоз, та юан али муниципал кылдытэтъёсын эскериське. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Юрий Дроздов, «Иворъёс».